Jallallakipxaraya, jallalla, jallalla sasina, Wayna Tunupa tuqina phusiri jilanakaru katuqt'añäni, aka alwana urata marka markachirinaka, ukhamatawa Identidades, khitipxtansa wakichäwimpi, mayampi jumanakampi jikthaptañataki, jilanakaxa kutt'anipxarakikta. Aka alwanxa, Wayna Tunupa tuqina phusiri jilanakawa purt'anipxaraki, akhama jupanakaxa askirjama, saräwinakasarjama, phusantaña, thuquntaña, jayllintayaña, marka markachirinakaru yatipxaraki, ukhamax jank'akipuni jupanakampi. Aruskipt'añäni jilata Franz Levandro, jupawa director, ukhama aka tamana irptaskaraki. Kawkinkisa, el hermano Franz, ¿dónde se encuentra? Hermano Franz, bienvenido a Bolivia TV, a programa Identidad. Muchas gracias, buenos días. Primeramente agradecer aquí al jilata por la invitación al programa Identidades, a Bolivia TV, por hacernos la invitación para poder también transmitir y mostrar lo que es nuestra identidad cultural, nuestra música de los pueblos originarios que nos han heredado nuestros abuelos y aún percibe y transmitimos hasta el día de hoy, ¿no? Y vamos a seguir con más proyecciones y también aprovechar de mostrar, ¿no?, qarwani, que está cerca 3 de mayo, que es una danza, una música que es ya de la época de la temporada, que vamos respetando también nosotros los ciclos de la madre tierra, también musicalmente en ese aspecto. Jallalla, jallalla sasina katuqt'añäni, jilata Franz Levandro, jupawa director, ukhama aka tamana irptaskaraki. Hermano Franz, cuéntenos, contaremos a la población que nos ven esta mañana, ¿desde cuándo están haciendo ustedes este tipo de música, esta música autóctona de nuestros ancestros? Prácticamente ya vamos trabajando 2 años y medio, ya vamos compartiendo, hemos transmitido ya a muchas generaciones desde la ciudad del Alto, hemos ido dejando a varios hermanos haciendo ya en el Alto, ahora estamos aquí en La Paz también tratando de tal vez proyectarnos a ser un centro cultural para poder también mostrar a las juventudes que también lo nuestro es muy lindo y poder instarles que también practiquen, hagamos nuestra música y también puedan también acompañarnos o acoplarse. También estamos en nuestra página de Facebook. Contactarnos y también poder enseñarles, transmitir también que es lo más hermoso que tenemos aquí, nuestra identidad boliviana. ¿Cuáles son los números de contacto para que los jóvenes que nos ven en esta mañana se animen para ser parte tal vez en este grupo? Claro que sí, el número de contacto es 71973503. Es el número personal el cual se pueden contactar con mi persona y también comentarle, ¿no?, jilata, que también hacemos música folclórica, que estamos proyectando también para nuestro disco, estamos grabando un material propio para poder también, esperemos en alguna oportunidad, nos puedan conceder el espacio para también mostrar también lo que estamos trabajando, prácticamente una fusión de lo que es lo autóctono con lo folclórico, para poder también mostrar una variedad diversa de nuestra música boliviana. ¿Quiénes nos acompañan en esta mañana? Conoceremos a los hermanos. Claro que sí, te presentaré aquí el hermano jilata Alberto, que es de provincia Cumaná, ¿no? También se va a presentar. Él prácticamente ha tenido incluso tal vez aprovechar este momento de la palabra Tunupa que ha venido de ese lado, ¿no? Que es una deidad de la tierra, de la provincia de los Andes, Cumaná, que lo hemos ido adoptando, lo tenemos un gran respeto de nuestra identidad cultural, más que todo de ese lado, del lago menor, del lago Titicaca, y nosotros también manejamos ese nombre, también aquí el jilata Néstor, jilata Zoli, que también es su hermano, ¿no? Que también vamos compartiendo, aquí también el jilata Mario, que nos acompaña siempre. Todos también hacemos música folclórica y autóctono también en sus diversas expresiones, como sicus, tarcas, qarwanis, moseños y muchos que hay en nuestra música boliviana cultural. Jallallakipxaray jilata Franz, sir jupanakarus katuqt'añäni, juk'ampi akhama k'uchiräwinaka uñast'ayasipkakpan, saräwinakasarjama, phusäwinakaxa wali muxsawa sasinsa jupax arst'awirakiwa. Aruskipt'añäni jilata Alberto, jupaxa codirector, ukhamawa aka tamana irptaskaraki. Jilata Alberto, walikpun purt'anipxta. Walikiwa jilata Edwin, aski alwakipanaya taqi marka markachirinakaru arunt'añäni, jallallt'añäni taqi khitinakatixa uñjapkistu anchhita Bolivia TV jupanakaru. Nanakasti Wayna Tunupa mä grupo autóctono folclórico jupanakaptwa, nanakasti taqi kasta phusawinak uñast'ayapta, ¿no? Jach'a sikunaka, suri sikunaka, qina qinanaka, qarwani, chuqila, kunaymana phust'awinakaw jiwasan utjistu, ¿no?, jilata. Ukhamawa ukata, nanakasti mä música folclórica, ya, tapa yatipxarakpi, phusart'añ, tukart'añ cuerdas, ¿no? Tan ukanaksa, entonces, uñast'añ munapxarakpi taqinir, waynanakaru, jichha tiempon waynanaka janiwa interesapxiti jiwasana phusawinakasa, ¿no? Entonces, ukatwa nanakasti waynakamaki tamacht'asisinwa jutawayapta, walikpini sarxaruytaxa programa Identidades de Bolivia, ¿no? Jayallpsmawa, jilata. Jallallakipxaray jilata Alberto, walikpun purt'anipxtax sasina jumayampi jupanakar katuqt'añäni. Jilata Alberto, aka alwana markachirinakawa ist'asipki, uñtasinipki, jiskt'asipachaw, kunatrak Wayna Tunupa sasina, ukham sutinipach tamasti, sasina jiskt'asipachaw, uka tuqi qhanañcht'awaya. Walikiwa jilata Edwin, Wayna Tunupa, ¿no? Waynanakapta, ¿no? Entonces, qamasan waynanaka, ¿no? Ukasti Tunupa, Tunupa mä jach'a sisnawa, mä jach'a deidad natural. Waliwa, Tunuparusti gustanwa celebraña jach'a Tata Intiru, wali esteña celebraña, ¿no? Tata Intiru, ukatwa Tiwanakun utjpachata Wiraqucha sas yaqhip sutipax, ¿no? Wiraqucha, Qhuntiki sapxi yaqhipaxa, walja sutiniwa, ¿no? Jach'a Tata Tunupaxa, ¿no? Entonces, ukatwa jutawayi, nanakasti yatist'apxarakpi kunaymana phust'awinaka, wawanakaru, jisk'alalanakaru, waynitunakaru, jilïr pachanakarusa yatist'apxarakpi. Entonces, nanakasti yatipxarakpi ruraña artesanías en totora, ¿no? Como sombrerito. Nanakawa akanaka fabrikt'apxarakta, entonces nanakawa lurt'apxarakta totora, ¿no? Arunt'añ munaraktwa khaysa markachirinakaru, ¿no? Provincia Los Andes, Lago Menor Titicaca, ¿no? Isla mayor del Lago Menor Titicaca, Wiñaymarka uksaru, ¿no? Jupanakawa lurt'apxaraki totora, artesanías de totora, jupanakawa nanakansti walja phust'awinaka utji, ¿no? Jilata Edwin, entonces jupanakampiwa wali sarnaqata, wali jach'a irpxarurinaka utjarak jaysanxa, jach'a guías, ¿no? Entonces, jupanakawa yatist'apxarakitu nanakaru, ¿no? Arunt'añ munaraktwa papitoxaru, Silverio Mamani, ¿no? Jupawa, más que todo, aka nanakar yatist'apxitu phust'awinaka, entonces, juparu jallallt'añ munarakta, jilata Edwin. Jallallakipxaray jilata Alberto, ukhamaxa marka markachirinaka, jumanakaw uñtasinipxpachata aka alwana, akhama phusaräwinaka, akhama saräwinakasa ch'amanchapxapuniñäni, sasinawa sanitapxta, janipuni armasipxañäniti, wayna tawaqunakarusa ch'amanchapxapuniñäni, sasinaw jumanakaru aka alwana sanitapxarakta, ukhamaxa, akhama saräwinakawa, kunaymani saräwinakasawa Estado Plurinacional de Bolivia tuqinxa utjarakistu. Jilata Alberto, tukuyxañataki aka wakichäwi, ¿kuna phusawimpisa sarawayxañäni? Jichhasti ninqaru mant'antanwa qarwani phust'awimpi, ¿no? Fiesta de la Cruz, fiesta chacana, niya jak'achasinki, ¿no? Ukanwa phust'apxaraki khaysa comunidad Cumaná, provincia Los Andes, municipio de Puerto Pérez, taqpach uksanwa chuqila, qarwani, ukanak phusart'apxaraki, ¿no? Jichhasti phusart'arakiñäniwa lakit siku, lakit siku. Akasti lakit sikusti niyawa phust'apxarakiniwa mediados de junio, ¿no? Junio phaxsina, ¿no? Taqpacha phust'awinakasasti celebración de nuestra madre tierra, ¿no? Jallallt'apxiw, ch'allt'apxiw jupanakasti la cosecha, jichha phaxsinaka niyawa llamayuq phaxsinakar qallantapxi, ¿no? Entonces, niyawa llamayuqpxi, entonces, ukawa niya apthapt'apxani, niya juyphipachas qalltarakini, ¿no? Ukampiwa sikunak phusart'awañäni jichhax, jilata Edwin. ¿Kamsatasa? Lakit siku. Lakit siku. Ukhamaxa marka markachirinaka, aka alwanxa lakit siku, uka phusantawayapxani jupanakaxa, thuquntayawayapxstani, jupanakasa askirjamakiwa, utjäwinakamara k'uchirapxata sasinawa, Bolivia TV, Identidades wakichäwitpacha, sanitapxarakta, ukhamatwa jupanakax wakt'ayasisipki askirjama uñast'ayañataki, kunjamaxsa aka phusawixa, kunjamaxsa ayllunakana phusaña yatipxi uka tuqi uñast'ayañatak. Ukhamaxa, Wayna Tunupa, lakit siku uka phusawimpi sarawayxañäni, ukhamaraki aka wakichäwi tukuyawayxañäni. Nanakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama.